Te gata i ei. Tatou te, ko i mai o tatou te fautaka fou, e o te tuki fakalavelave, fakafetai, ko te fenua i te vaitaimi, tela e tou ko fanoanoa, fakafetai ko fenua, tela e fanau tena i a kaiga, ko Veta, ia, kae maise ko te tamana ko Tapuaiga, tenei ko kau fakatasi tatou i te taimi tenei. Ia, kae tenei ko sautala ki a tatou, kae tamu na te olaga o te tamana tenei e igoa ki a Tapuaiga. A tatou e malamalama katoa tatou i te olaga o te uku. Tenei ko kau eu, a te lasi te kau eu. Galo na fai tatou kau fakatasi mai o i. Ia, ne malamalama tatou i tulaga o tena olaga. Tela e tagata ia e apo i toko mea. Tela ko moni kau ki te fakatasi tatou i tai tenei. Ko tulaga lei fai nei. Ia, kae nofo tatou ki tela e sami mo. Tela ko te mau mea tela e kau i a koe. E kese te mau mea mo te fakamanuia. A te fakamanuia, te mau mea tela koe. A kafai koe toka tou ola, te cross. Se fai ko pela ko te mau mea, te agaga, spirit, ne? Spiritual life, te agaga, te ola i tatou. Tena te olaga tagata Kelisiano e ola nei. Te ai ko, se fai tatou koe te mau mea. Ko koe ke mea katoa, ne? Tela e mea tatou te olaga o tagata tenei ki fakaatu nei. Te olaga o tagata Kelisiano. Tela e fakaigoa ne, ne ko o e toka i mea katoa. Tela e tatou i a Tapuaiga se tagata e apo. E pela ko te matagele pela mea, e fatu mea, e sisi i loto, e sisi i tau, e sisi i amu, e sisi i loto ko mea. Me na loto na tau kai. Sa kai ko mai tatou ko unana. Ai ia e apo i mea. E ai ko kai, ne? I uta i te fenua, e ia ko. E a ko ia. Pela la mo fale nei, a ia tufuga fai fale, tufuga fai vaka. Te tuku ma ko ne, e lai fakaola foki nei ia ka ma ko ia. Aua ke ko nei. Aua ke ko nei ia ne. Te mai, se ke ko ki la, ko li mau ne au. Tulaga tena ko ia. A iloa ne tatou te tisi la ne ko nei i a ia ko fale matu, e na fale matu. Ko galo ko la na, ko ka ta, na ko ka na fale matu. Ko te mea ko ia. Tagata e apo. Ia. Tenei la ne omai tatou ki tai tenei. Ka kilokilo tatou ki te galo atu, ki te mama o te olaga ne ola nei. Ne? Nei ne ka to ia. A kupu no te olaga ne ola nei. Tela la ne, ko mea fai na ko tagata tenei. Ko maumau. Se iloa tatou me se tagata e fakaaoga nei te meakai. Tela ko tatou te fakatela. Te olaga ne ola nei se maumau. A ko ano me fai ano ko ano, se tagata nei mo ana tau o te ola nei. Ai nofo ai no. Ko te, se mana tenei, ne? Se tulaga o kai tenei, e la me ne patu. Ko te mea e tau mai tatou, te olaga o te tagata tenei, te olaga ne ola mai i a ia. Ia. Te tagata te tonu i a Tapuaiga tela nei. Ia ke o kai tenei ko fai ia, takato katoa ia. Tau tai tatou te Atua, mo ko. Mo kai malolo atu ia i te olaga tenei ia. A masausau tatou ki te olaga ne ola nei ia, tela. Tulaga o te olaga, fakalagi na o tenei, kai sani. O tu te mataka. Ko male ko te moana. A ko laga. A ko tu fakamata. A ko sole. Te a ko te moana. Ai, e fina tatou ke olaga. Olaga, e fai na. Nei ko a mo ma ko i. Ne? A ko tatou, se iloa tatou te fenua ka aki. Tela la tatou, a tulaga tela me tatou, ko te toeaina tenei, ko te tamana tenei, ia na takapilipili mo te fenua. Ka fai, ko fai tatou, ko. Ko kupe, ai tatou fai tatou, Tuku ifo. Ko manaema, kaina. Tuku ifo, kaina. Pakai. Eli. Eli, ema. Kae tuku ifo a manaema, manaema, ko eu. E uka tena e maua i e tau, a mama ke tapu e tela e, e tau ke mai ka tela mai tu. Tena, mau e ki Tapuaiga, ne? Ko fale Tapuaiga. I te mea la ki mo tena i masalo. Nana i tau a solo. A ko tino ne tuki nei a ko Petaia. A ko Petaia ki ko tuki nei a ko tagata tomatene. A ko la, e ko la tagata ne tuki nei a ko ia. Petaia la, Petaia kai. Tuki nei a ko la. Tela la tau a solo ki tona. A ko tena ne ko mo te mea ko la mea ko la. A pa ko la, a pa ko te mea ke. Tena e mai e maua i a Tapuaiga. Ia i tuala pei tuo a Tapuaiga ki tana maka ko Iosefa. A Iosefa ne kofu i a Petelu. Petelu ne avaga ki a Lise. E lane tana maka ia, kae Lise ne kuku ki na maka. A Lise, a ia si pati kuna. Ka na iko ko Petelu. Ko Laisali, Samaria, Samaria ko nisi ka ko gai ko latou ko na. Isalaela, ne? Ko gai ko na o. Tena la a pa ma a Samaria ke Iosefa. Tena tana ka tupela. Ia o tu. Tena tu ko i ko. Mom, open it. Tena te fakapulaga o tatou, a ko atu ki tau susuga ke fakapulaga